Зиналики алавикӀуй узи дила, хӀед гьанбиркуй бале, рахли ишбари зиналики арагӀа, их хьунул адамичал зина бариле, се вирисра иле? Фа валлагьи ва биллагь, кьясаби, узилара саби хъуна, рузилара саби хъуна. Хьунул адамра сари хъуна, амарса адамра сай хъуна. Рахли гъайукӀули, зиналики арагӀяс хьулукӀули вали адам, их адам адамдешра дяхъули, намусра бяхъули, хӀяяра бяхъули, яла сунела адамдеш дяхъубил рахӀебиули, сунела шила адамдешра дяхъубил усал амарсара сай, усал хьунул адамра сар. Кьапака унзурбе телефон леб. Кьапака унзурбе кихӀейуре цанни ара. Ара адимашичел кихӀейуре гьинни ара. ДигӀямли бируре хӀуни гунагь. Ва Аллагьу ТагӀялани хӀекьаб бирули. ХӀела ахӀени гунагь биби хӀейзе, хӀела дерхӀе духӀна ярхали иштаги. Гъез-гъез гъаттилзур сар хӀела. 1000 дус дикили алакан Аллагьу ТагӀялани сахъти адамтани чула бекӀ лебубтагъунти адамти имцӀали хӀурматла бирахъес бехӀбихьахъиб гӀур шайтӀайна. Ишан жагала лехӀяхъия, иш секӀал батбихьибил тяхӀярли, гунагь букӀуй секӀал бакӀибил тяхӀяр саб баянбируй. 1000 дус дикиб тавхӀидизе, 1000 дус дикили алакан, Аллагьу ТагӀялани адамтезе, шайтӀайни адамтезе диги баргахъиб, жага баргахъиб, чула хулатегъунти адамти имцӀали хӀурматландибирни. ГӀур се бариба? ХӀурматландибирули алакан, гӀур бехӀбихьахъиб ахтил суратми дирахъес. КъанчӀана сурат бирахъес ахтилна. Яра се дига памятник барахъаб, дигали кьялбариби сурат барахъаб, ихъун суратми дирахъиб. ДехӀдихьибни суратми дирес, гӀурбикибхӀели замана, ахти къаттулеб адамти бялгӀули дусми диркуй замана, се бариба, ахти Аллагьуна ил буцахъиб шайтӀай. Уже бехӀбихьиб букес ишди нушала Аллагьуна саб. ИхатӀан бехӀбихьиби саб ширк. Цаэсил расул тавхӀидличил вархаибил Аллагьу ТагӀялани чи сая? НухӀ сай, гӀялайхиссалам. НухӀки баикиман Аллагьу ТагӀялани расулти бархаили хӀина саби, идвагуни були хӀина, их тавхӀид багьахъес вархаибил адам агар сай, цаэсил расул вархаибил НухӀ сай, гӀялайхиссалам. НухӀ идваг 950 дусни дагӀват барибкӀун, НухӀ идваг. Багьахъес, гӀяхӀдеш багьахъес. Севба? ХӀебуб гӀяхӀдеш. Камти адамти инсаб НухӀ идвагчи. وما آمن معه إلا قليل. Кьуръайзи бурис. Камти никӀан иман архӀебухъиб. ГӀур, камти иман арбухъибни, ахъти се бариба, гами барахъибни. Аллагьу ТагӀяла уже гьай гӀела мер агараиби заман, гамил кабиахъиб ишди. Гами кабиахъиб заман, ахъти дукарбукӀули буциб, гӀелабти адамти се буруй ил? Се букӀар Аллагьу ТагӀяла? وفجرنا العيون. Нуни ганзазекан гӀиницӀур бедухъахъуру. Гьадиадик заб дехӀдихьиб цари. Зубризекан. Заб дехӀдихьибхӀя, хъулис дуцӀбукӀес бехӀбихьиб ца. Хъулис дуцӀбукӀес бехӀбихьибхӀя се ва, Аллагьу ТагӀялани шин дакӀахъиб букӀар. وفار التنور. Ара, педжзека гӀелдура дерхъахъу Аллагьу ТагӀялани шин. Педжзека. Бихьиби педж, педжла духӀна кадатдикахъиб шин. Се багьандан сари педжла духӀна кадатдикахъибти шин? Иша чӀябази кардатдикиб цар шин, ва ма гьадиадики ахат датдикахъиб. Се багьандан? Педж, шинра цӀара цеста къарши секӀал сар. Аллагьу ТагӀялани сунела мугӀжизатла хӀикмат, сунела мугӀжизат цӀакьли сабни багьахъес багьандан, сунела цӀакь багьахъес багьандан адамтезе педжла духӀна кадатдикахъиб. Севба, гьалакбариб. Гьалакбарибни, ахъукара чяхӀдукӀули, удикалагра чяхӀдукӀули, ихатӀан дахъал духӀна ахътила, шиа духӀна жананер дарха или гӀязаб иркили гьалакбариб. ВакӀиб чарбул тавхӀид дигахъ. Гамилеки кабиибтаунти, севба, НухӀла кӀел дерхӀера ирбиан заяли, калун хӀябал дерхӀера калун, хьунулра ребкӀиб, ахмела, хьунулра хӀяндрикиб, капир саджи хьунулра, хӀябал дерхӀера калун, сайра калун, гьайра, бусур иман арбухибти адамтира калун. ГӀяхӀти тавхӀидики калун гьайра замайни. Чумилра, чумилра, чумилра бекӀ дарс дуслихъун. ГӀур севба? Ара цаэси ширкла, се сабри ихбакӀибин? ГӀелакбакӀиб ГӀядла кьавм. ГӀядла кьавм сегъунти сабри? Нушани усат нуни гӀелакан баянбирисра, нуни ишди гъай дирти гъайла мурад. ГӀядла кьавм сегъун сабри? ГӀядла кьавм сабри, Ирамиза кахӀелбухӀти саби ГӀядла кьавм. ХӀеша ца кьадар багьахъес багьандан бурируни, НухӀла дерхӀе, хӀябал дерхӀе леб саби, Сам, ХӀям, Яфес или. Самла дерхӀе сай Ирам. Ирамла кьавм саби ихти, ГӀядзакабухӀти, ГӀядла кьавм. Гьара, ихти ГӀядла кьавм гьалакбариб Аллагьу ТагӀялани, сисни саби гьалакбирти, дахъал лер, хӀяжат агала хъули дирули, чус шурме дялхъули, шурмела духӀна хъули дирули, хулати кьаркьули чебуриб кӀар, нушагъуна цӀакьил адам дугагара или, нехӀкьяни газет тӀаргӀнани шайки хъули дириб кӀар, чус развлечениелис, гӀур дириб кӀар, шурме диркули дириб кӀар. Ихъунти хулати секӀулти рурбуциб ахтен. ГӀяхӀял хула пахрубуцили буциб, нушаб секӀал хӀебирар адамли. Севба, нуша хулати саджа, нуша зягӀти саджа. Севба, бегӀлара Аллагьу ТагӀялани букӀма бухъахъуну кӀар. БукӀма. БукӀма бухъахъуни замана, ерхӀел дуира, гухӀел баринира хӀуппукиб кӀар букӀма. ДухӀнаберхъубти духӀна гьалакбирули, дурабурхиб кӀар хъули закан, дураерхъубигъуна букӀмани овуцили зубризи арукили мусаирхъаб. Овуцили мусабирхъур букӀмани гьалакбирули, севба, гухӀялра бар дикиби замана, дерцил кадикахъибти, Кьуръайзи бурили бихӀели, كأنهم أعجاز نخل خاوية. Ана, ахъти хулати хурмал галга далдая, шуна ахъти дурар, ихъти дурци кадикахъибти хурмал галгуян кабикили лебригу. Тяп ихтахӀяллики, гьайра иман арбухибти адамти калун, гӀелака дакӀубу Самудла кьавм. Тяп ихтахӀяллики ахтира, ахтилар леби саб интересный секӀал. БирхӀе валри се барили, валри бебкӀахъили ахтини хъунтариб, ахту буразикугил. Се бариб Аллагьу ТагӀялани? СалихӀ кавшес вакӀибти саби ишди. Кавшес вакӀибтигъунти кавшили убасиб кӀар Жабраил малайкни, гӀела калагъат. Жабраил малайкни дукечил гьакӀбариб кӀар, изала дикиб кӀар, вяхӀиза бухъутӀдешра, хӀулбеза бухъутӀдешра багьариб кӀар цаэсил бари. КӀеэсил бари хӀинтӀандуб кӀар вяхӀянира хӀулбера. ХӀябэсил бари багьубни кӀар чуни саби бубкӀни, либ сахъайни чус чуни хӀебри диркьу кӀар. Гьарачам чус чуни хӀебри диркьу, кабихьу ца хӀебрези. ГӀур бегӀла Аллагьу ТагӀялани хӀябэсил бари викили, авэсил барилки убяхъиби замана, тӀама бархаиб, нигу Аллагьу ТагӀялани тӀамал чегьалакули. ИхтахӀяллики саб ЛутӀла кьавм. ЛутӀла кьавмла хӀякьизе баян бирхӀебира иша биштӀа терлемни багьандан. ИхтахӀяллики гьалакварибта саб Аллагьу ТагӀялани, масала, ганзазив цахъиби сай Кьарун. Дахъал мусибатуни дархаиб саб Аллагьу ТагӀялани. Их багьандан, се саби аслу гъайла мурад? Гъайла мурад саб, динна гӀерти узби, ишбари дигали пандемия или бахъав, дигали хӀукуматни гъяжбирни бахъав, дигали давте дахъав, дигали любой къиян башуй, се багьандан саби, Аллагьу ТагӀялани Кьуръайзи бурили саби, гьар гачбиркуй секӀал адамтала някъбани бариби секӀайкибли саби, гьар гачбиркуй секӀал. Адамтани дарибти гӀянкри багьанда саб. ظهر الفساد في البر والبحر. Урхьулизира, дягӀизира пасаддеш тӀинтӀбуб, بما كسبت أيدي الناس, адамтала някъбани дарибти гӀянкри багьандан. ИшбархӀи, динна гӀерти узби, варая, нушаб гьанбикахъес пайда хӀебурар, Аллагьу ТагӀялани далтурага нуша ишхӀели. Аллагьу ТагӀялани далтутар нуша, мугьлат гиби саб ца гӀяскайс. Ца гӀяска гиби саб мугьлат. ДалтхӀедалтара дехъахӀен. ИшбархӀи нушала балгалис жаваб лугулаян. ХӀерачан Палестинализи ихцада хӀейни гӀязаб уркӀусар. Ихти адамти балагьун дархиусар. ХӀяну, иш дунъяла гъагъике цица халкь леба ихтис балгути? Цица адамтани балгни дирули ихтис? Агарага, балгалис жаваб лугулаян ага. Конечно же, ният хӀясублути, ният бирути адамтала ахти шагьидбиркур, се бурар, ва ма балгас жаваб лугулаяна. ХӀера, ца асхӀябла хабар бурис нушази. Абу МугӀаллакь ила, Ибн ХӀяжар ал-ГӀяскьаланини бихьили вара их баянбарли жагали хабар. Вачазик чарулхъули ула, вицӀи дяхӀра сайра ца ихъли. Ибн ХӀяжар ГӀяскьалани гӀяхӀял жагала баянбариб хӀядис савари. Чарулхъули бицӀила сунавалира сайра. Ца къачагъ вакӀили гьади. Нуни хӀу каршури, иб арахӀен. Ну се ирира хӀед кавшили иш? Дила масра леб, арбуха иш масра вагӀан. Масли хера-хер дила саб кӀуса, яхӀ. ХӀу кавшес дигулра нам. Дигули вадли уэу кӀуса, нуни авъал кагӀят хӀябал дарайки. Ну, ира хӀед дигуса дайни. Ка ил дехӀердарес авъал ракагӀят, гьар авъал ракагӀят дявал. Нушани ихцада ихти балгине, ихцада ихти адамти укибиркуте, ихцада ихти адамти бисуте. Ца нушачу ахӀена кьяла их. Лебилра Россиялизи бахъаб, лебилра дурала пачалихъунизи, гӀярабтала пачалихъунизи, лебилра хазигару кӀо саби, агара пайда. Ва махца асхӀябни авъал кагӀят дехӀебалдарес. ВегӀла ракагӀятлизи суждализи ахинбарес балга. يا ودود، يا ودود، يا ودود. Эй, дила дигуй Аллагь ибил мягӀна саб. يا ودود, дила дигуй Аллагь. ХӀяйна тӀамадариб кӀар, дила дигуй Аллагь. يا ذا العرش المجيد. Хулагил кебяхӀил ГӀяршла, я Аллагь. يا فعال لما تريد. ХӀед дигутини иран Аллагь. ХӀед дигутини ирес ахъри лебин. أسألك بعزك الذي لا يرام. ХӀела кебяхӀдешла хӀурмат багьандан нуни хӀези тиладибирулра, ва хӀебилзуй, белхӀебелгъуй. وبملكك الذي لا يضام. Нукьсан були, белхӀебелгъуй, камхӀебиуй, хӀела пачяхӀдешла хӀурмат багьандан тиладибирулра. أن تكفيني عن هذا اللص. Иш къачагъзакан ерцахъаб ну, кӀуси иш. Ватахъаба иш къачагъзакан. Се буле, суждази кайзули атахӀяти кайби саяхъ, вакӀиб ца адамни, бурхӀя кавшиб кӀар къачагъ. Салам гиби замана ишини, хӀу чи сайри, се укӀури, иб кӀар ишини. ХӀерая, балгала цӀакь кячан, хӀуни цаэсил гӀур вегӀла гӀярахъибси ахини, гьанна хъумартур нуни, يا مغيث أغثني или. Эй, ерцахъан Аллагь, хӀуни ну ерцахъаба ибил мягӀна саб. Мугъис или букӀуси саб, Гъавс или букӀуси саб, гӀяраб мезизе, масала, кумекбарни ахӀенани, иш секӀал ишад видакӀес, къиянбухъуни замана адам ерцахънилис букӀуси саб, истигъасати Гъавс или. Валлагь вакӀибхӀели, кумекбарнилис букӀар Гъавс или. يا مغيث أغثني، يا مغيث أغثني، يا مغيث أغثني или хӀяйна тӀамадариб. Се укӀара? ГӀяхӀ адам вакӀиб ил. ХӀу чи сайри хьарбаибхӀели, хӀуни цаэсил ярга, يا مغيث أغثني или тӀамадариб замана, лерилра ерхӀдехӀелра зубрезе къукъулагъуна вякьарал дагьардуб, иб кӀар. Зубрезе зар-зарал багьарбиб, иб кӀар. ХӀуни кӀинна эсил, я Мугъис, агъисни, ил тӀамадариб замана, Аллагьла шизака тӀама бакӀиб, ибкӀар, дила лагъики мусибат бакӀесаб, челевайхъи кахӀеръесили. ХӀяйна эсил тӀамадариб замана, ов иби закизала малайк сайра ну, ибкӀар, ихтияр асил Аллагьизакан хӀед кумекбарес ванду вакӀиб. Ихуна саб динла гӀярти узби, балгала цӀакь. Се багьандан саби балгала цӀакь? Валлагьи, сам гунагьуни агни багьандан. ИшбархӀи се багьандан саби ихцада ихти балагьуни дархиути Аллагьу ТагӀялани? Хас леру гунагьуни лерни багьандан саби. Гунагьуни багьандан саби дархиути. ИшбархӀи хӀярами секӀайзаки чардурули ахӀенра, цалики цали гъайдукӀизаки чардурули ахӀенра. ХӀярамил веркни, гӀелака гъайукӀни, зинабеке, наркомантеке, наркотикунеке гъай алхӀедукӀехӀра. ДехӀеба дазайза нукьсандешуне, шилизи цицалиба дехӀеба даза нукьсандирути адамти, дувуцули нукьсандирути адамти, даргили кидала багьунтира сабра нукьсандирути адамти. Ихти гунагьуни саб динла гӀярти узби. Аллагьла Расул, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, гьарачан ихтилирира, гьадила умматуни кедакӀибти балагьуни, се багьандан сари? Аллагьла гьимидухъни багьандан саб. Лутла кьавм гӀязаб иркьибти гӀярбулис, ну, иша сан Лутла хабар хӀебурули хина. Лутла кьавм гӀязаб иркьибти саби. Жабраил малайкни Аллагьла гьимидухъни дакӀуби замана, Аллагьла гьимидухъни жярга саби хӀял. Вари, Аллагьу ТагӀялан сабурлуга. Аллагьу ТагӀялан гьадика вашахъес багьандан, вархил гьуника вашахъес багьандан, къиин, жимгӀятли къиинти дархиу. Вала наблуваннакум бишайъин минал хавфи вал жугӀ. Нуни хӀушаб ца камил секӀайчи хӀуша имтихӀяндирри, хӀял умцӀури, ца камил урехикили. Ва накьсин минал амвали вал анфуси ва самарат. ХӀушала нукьсанбарили масане, чурхре, цӀидехме, ихунта камти секӀултачил хӀял умцӀис нуни хӀушала укӀар. Ва башири сабирин, сабурбирантес хӀушра бура укӀар. Ва амма их камил савари, их гьимидухъни ахӀена, их хӀял умцӀни саб. Их секӀал хъумартидая ишани. Нушаки Аллагьу ТагӀялала хӀял умцӀни саб. ВегӀла се бирули Аллагьу ТагӀялан хӀял умцӀиби замана адамис? ХӀял умцӀул сабни, чархӀевали укӀар, чархӀевали гунагьуни закан, нуни гӀязаб уркӀис хӀевкӀарчи Аллагь. Фатахна гӀялайхим абваба кулли шай. Лерилра унзурби гьаргдарили сунес дигутани рахъ суалтас ра укӀар. ГӀур вегӀла вкӀар, нуни хапла бяхӀябаахъули аркисра укӀар сай. Ихти балагьуни дархиути сари Аллагьла гьимидухъни заман. Нушачу гьачам хӀял умцӀни саби Аллагьу ТагӀяла лебен. Гьимидухънилизакан нуша урехи агара, кьябле. ИхцадехӀра ГӀядла кьавм гьалакварили вале, Лутла кьавм гьалакварили вале, Кьарун гьалакварили вале, ФиргӀявла кьавм гьалакварили вале, Ибрагьимла, Намрудла кьавм гьалакварили вале, СалихӀла кьавм гьалакварили вале, НухӀла кьавм гьалакварили вале, цица умматунира гьалакдарибти? Нуша се сари декӀартерав? Ихти цица цӀакьтири нуша кеман? Ихтизе лерти гунагьуни нушази агарав ишбархӀи? Валлагьи ва биллагьи лер, лерилра гунагьуни. Зинабира лер, наркомантира леб, дехӀеба дазал далтнира леб, адамтала хӀякьани дукнира леб, адамтаки зулмуртира леб, адамти иргӀябирнира леб, лерилра ихти Аллагьла махӀяримти сари чехти. Ала ва инна ли кулли маликин хӀима, викӀар Аллагьла Расул саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Гьар пачяхӀла сунела дазу дургъа леби саби. Гьар пачяхӀла леб сунела дазу дургъала. Ва хӀималлагьи махӀяримуху. Аллагьла дазу берси сари, Аллагьни хӀярамдарибти секӀулти сари. Аллагьла хӀярамдарибти секӀулти издяхӀли нуша дугелара хӀерелара. ГӀур их гьимидухънили закан Аллагьла Расул урухкӀули уси, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. ХӀера, Аллагьла Расул хӀядис леб, саллаллаху, хӀядис бизан Аллагьла Расул хабар леб. Таифи серени замана Аллагьла Расул, къаркъбела варили чарулхъули замана, ца урга гьуйки хураули, балгабарибси Аллагьла Расулни, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Аллагьумма ашку илайка дугӀфа кьуввати. Эй дила Аллагь, нуни хӀези ши, Аллагьла Расул сай гъайикӀуй, гунагькар адам хӀена варая, хӀушани жагала внимание обратить варая их секӀайки. Гунагькар, ихунзу адам хӀена, сай Аллагьла Расул сай гъайикӀуй. Аллагьумма ашку илайка дугӀфа кьуввати. Дила кьаркьа заӀифдеш нуни хӀези шикаят вирура. Ва кьиллата хӀилати, дила макрула камдеш. Ва гьавани гӀяланнас. Адамтики ну гьамадухъунил тяхӀяр, адамти ну кьабулхӀейруй тяхӀяр. Нуни хӀези шикаят вирура, викӀар, анта Рабби ва Раббул мустадгӀафин. ХӀу дила Аллагь сайре, заӀифбикибтала Аллагь сайре хӀу. ХӀера, се викӀара, фа ин лам якун бика гӀялайя гъадабун фала убали. Рахли хӀела гьимидухъни багьандан эхӀен балли ишбуби секӀал, нуни бигихӀебирисра, викӀар. Аллагьла Расул их хӀяйзира, сай къаркъбела ируй замана Таифизе урухкӀуй сейзек сая? Аллагьла гьимидухънейзек сай. Ишбар нушала кида вяхъ урехи Аллагьла гьимидухънейзек? Цица адамте леба динла гӀярти узбе гунагьунин бирте ачихъли. Цица адамте леба гунагьунин бирте дигӀяйлака. Кьяпака унзурбе телефон леб. Кьяпака унзурбе кихӀейуре цанни ара. Ара димашичел кихӀейуре гьинни ара. ДигӀямли бируре гьуни гунагь. Вама Аллагьу ТагӀялани хӀу кьапӀируре. Аллагьу ТагӀялани хӀу кӀапӀируре. ХӀела ахӀени гунагь бируй хӀяйзе, хӀела дерхӀе духӀна ярхъали иштӀагин, гъиз-гъиз кьатӀилзур сар хӀела. Уркьлайла кьяли аржин, къукъали гъиз-гъиз кьатӀилзур. Чи гьини сайрара, чи сайар деки хӀяракӀуи. Ва амма уркьла я унза гӀекхӀейкӀуи Аллагь лев чи хӀяракӀуи постоянно. Муртара хӀяракӀуи Аллагь лев нушаки. Муртара хӀяракӀуи Аллагь лев нушаки. ХӀера, кӀел секӀал ургавра укӀар адам. Рахли гунагь бируй хӀяйзе, Аллагьни ну кихӀейура или кайзали, адам капир урар. Ва амма Аллагьни хӀу киухъял гунагь бирули вадле, Аллагьизак хӀела урезила гъай камдеш. Аллагьизак хӀу уруз хӀевкӀуяйги, Аллагьизак хӀу урух хӀевкӀуяйги. Кьиямала бари бакӀиб замана Аллагь укӀар: эй дила Аллагь, гьанбиркуру хӀуни палан хъули дигӀямикили палан гунагь барибил? Гьанбиркуру палан хъули дигӀямбали палан гунагь барибил? Нуни хӀу кӀапӀ вара дига, дигӀям вара дига. ХӀела дерхӀе левли хӀебируй, хӀела дудеш левли хӀебируй, хӀела гъурдаш левли хӀебируй гунагь ну хӀерукӀахъули бара дига. Сен хӀял лебсахъ хӀекиман ва гӀязагал киира хӀуни ну, или викӀар Аллагь. Иш багьандан, динла ахӀерти узбе, варе, гунагь, гунагь кьачаэс гӀян саби. Гунагьуни кьачаэс гӀян саби, гунагьуни кьачхӀедилзан нушала, ва амма тавба абаллира укьес гӀян сав адам. Аллагьла Расулла хӀядис леб, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, лебсахъайзикан Аллагь кеврухъар укӀар, хӀера, жагали лехӀяхъия, лебсахъайзик Аллагь кеврухъуй сай укӀар, إلا المجاهرين. Гунагь ачихъ бирантизак ахӀенин. Гунагь ачихъ бирантизака чи саби хӀисаббарибти Аллагьу ТагӀялани? Ца эсигъуна ачихъли халкьла гьади гунагь биранра, ихизакар кеврухъули гьанна Аллагь. Ихтизак хӀисаббарили сай Аллагьла Расулни, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, бурили сай хӀядисизе, верхӀехъла замана Аллагьли кигӀясиуби секӀал сай, гунагь барили сай, Аллагьни сай дигӀям варили сай. Савла айзули хабуртани угьули вала, хӀера, уже ачихъли гунагь бирантизак укӀуб сабахъилав. ХӀуни дигӀяйла кахъаял гунагь барибил, айзули савла хӀуни бурни багьандан, ачихъли гунагь бирантизак укӀуб сабахъилав. Аллагьла Расулла хӀядис леб, саллаллаху гӀялайхи ва саллям. لأعلمن أقواما, хъел бехӀбихьибил. لأعلمن أقواما يأتون يوم القيامة, кьиямала бари лябкьути адамти балас нуни, укӀар. Кьиямала бари лябкьути адамти балас нуни. بحسنات, гӀяхӀдешлум бекадухъили. كأمثال جبال تهامة بيضاء. Тигьаматла дубуртагъунти хулати гӀяхӀдешлум бекадухибти. Се викӀар гӀелакан? Ихтила гӀяхӀдешлум, викӀар, Аллагьу ТагӀялани, فيجعلها هباء منثورا. ХӀубтарибти чянкӀан пагьал далахъу кьиямала бари, дубуртагъунти гӀяхӀдешлум. Тигьаматла дубуртагъун хулати гӀяхӀдешлум. ГӀур се викӀара? ألا إنهم من إخوانكم. ХӀера, Аллагьла ца хӀядис сабихъ. Варе, ихти хӀушала узбе саб, укӀар. وإنهم من جلدتكم. Ихти хӀушалагъуна кабтичал, хӀушалагъуна диълара камлара адамти сар ихти. ГӀелак се викӀар Аллагьла Расул, саллаллаху гӀялайхи ва саллям? ويأخذون من الليل ما تأخذون. Варе, гӀявам халкь ахӀена, хӀушани хӀисаббариб, сягӀят хӀисаббарадаллира, чум адам айзан тагьажудик? ويأخذون من الليل ما تأخذون. ХӀушани айсигъуна дуязик пайра айсанти саби. Тагьажудик абизанти саби, хавассуни. ГӀявамти ахӀена, хавассуни саби. ГӀибадатла агьлу саби. ХӀушаниван дуя мицӀирбиранти адамти саби. ولكنهم, укӀар Аллагьла Расул, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, амма сеналра, إذا خلوا بمحارم الله انتهكوها. Аллагьни хӀярамдариб секӀултачил ца гӀеббухъун, дяхъу Аллагьла дазурби. Ва иша тӀашахӀели ну гӀяхӀвай сайра, жагай сайра, жамагӀятик вашуй сайра, гӀилму белчӀуни сайра, икгъун сайра, ишгъун сайра, ва амма ца гӀеббухъуни замана агара пайда лерилра секӀал, се лебалар лебиригъуна секӀал. Варе, динна ахӀерти узбе, нушачу гунагьуни гӀяйдули сар гьал. Гунагьуназик мяхӀкамдеш барес гӀян саби. Фа валлагьи, Аллагьикира хъя саби. Кьиямала бари, Аллагьла гьади эрдегӀни замана, Аллагьла гьади бекӀ къоркъуциби замана. Лерилра нушала дакӀибти, уркӀила дакӀибтизикан бехӀбихьили, някъбен дарибтизик бехӀбихьили, мухӀлилики печать бяхъили биркӀанти гъайдулхъахъуй замана. Някъби дукӀан нуни палан хӀянки барира или, кьяшми дукӀан нуша палан гунагьики эрдегӀунра или, хӀулби дукӀан нушани палан гунагь барира или, лехӀби дукӀан нуни палан секӀал бакьира или, гӀявратуни гъай дукӀан нушани палан гунагь барира или, ихти лерилра гъайдулхъахъуй бари. Варе, ишбари ана. ДяхӀяйта шалмел духӀна, гӀекӀибти унзурбел духӀна ахӀен ихти гъайдирахъути. Миллиардуни халкьла духӀна сар ихти гъайдирахъути. Лебсахъай халкьла гьади, хӀушани пикризи акъес дурудав, гӀякьлулизи ар пикрибарес дурудав, их замана адамла урезила цӀакьдешни бяхӀла кам кабиркур гар. Бигули урезини бяхӀла кам кабиркур гар, масала. Аллагьла гьади эрдегӀни замана къияни сабари. Нушачи ишбари ДехӀеба дазал далкьни леб. Папурузуни дужбе лер. Папурузуни дужбе агардалира, папурузуни дежни цацахӀ пучира хӀели гьанна ихти вайти секӀулти лер дагьардула. Ихти секӀултани ируй адам, папурузуни дежни ируй адам, мутагӀялим дерхӀе сайра, гӀилму леби шилизи, дин леби шилизи акӀуби сайра, динна адабал духӀнака акӀуби сайра или бекӀ ахъбуцили вашуй дерхӀе. Варея, динна узбе, дила ахӀерти динна узбе, их секӀайни хӀеша убяхӀдирирая. Валлагьи ва биллагьи, агара адамдешра, агара амарсардешра их хӀянки бири адамизе. Валлагьи ва биллагьи, талихӀ агардеш саби ихти хӀянки гъудургуй адам. Зинализи гъудурриахъес алаввакӀибил адам. ХӀези буруйра, динна ахӀерил узи, пасаддеш гьади-гьади кабурисра, Аллагьу ТагӀялани Кьуръайзи бурила саби. Жаза укар, Аллагьичил давбирути адамтала, пасаддешла тӀинтӀбирути адамтала гьалакбурис, ан юкъатталу ав юсаллабу, хӀебиъни саби, кавушни саби, ав тукъаттагӀа айдигьим ва аржулугьум мин хилаф, яра чула някъбира кьяшмира, балу някъ кьяхӀбирухӀели, сулай кьяш кьяхӀбирули, сулай някъ кьяхӀбирухӀели, балу кьяш кьяхӀбирули, кьяхӀдарес гӀягӀни сари. Ихти саби Аллагьичил давчикарти. Халкьла духӀна пасаддеш тӀинтӀбирути адамти. Халкьла духӀна пасаддеш сари наркотикуни, халкьла духӀна пасаддешлуми сари зинаби. Халкьла духӀна пасаддешлуми сари гъибатуни, адамтес гӀелака гъайбукӀути. Халкьла духӀна пасаддешлуми сари хунри адамти гьаргли башни. Халкьла духӀна пасаддешлуми саби амарсар адамтани царалти гунагьуни дирни. Ихти лерилра гунагьуни, ихтила жаза укар Аллагьу ТагӀяла. Сунела лугъти ахӀерти саб нуни яхӀирхьухӀели албуира, Аллагьу ТагӀялани пасаддеш вири адам валтавалта дунъялик. Валлагьи, хӀялта пасаддеш вири адам. Кьиямала бари Аллагьла дердяни заман къиянбулхъан. Зиналики алавикӀуй, узи дила, хӀед гьанбиркуй вале, рахли ишбари зиналики арагӀа, их хьунул адамичал зина бариле, се вирисра иле? Фа валлагьи ва биллагь, кьясаби, эхӀена сунечал гъайукӀесил адам, эхӀена хӀу гъайукӀуй адам, рахли хӀу гъайукӀесил адам кьялекьан, хӀечил гъай хӀерукӀибяхӀ. Адамдешра дяхъхӀули, узилара саби хьуна, рузилара саби хьуна. Хьунул адамра сари хьуна, амарса адамра сай хьуна. Рахли гъайукӀули, зиналики арагӀес хьулукӀули вали адам, их адам, адамдешра дяхъхӀули, намусра бяхъхӀули, хӀяяра бяхъхӀули, яла сунела адамдеш дяхъхӀубилра хӀебиули, сунела шила адамдешра дяхъхӀубил усал амарсара сай, усал хьунул адамра сар. Ихтичил гъайукӀуй адам талихӀагар урар. Ихбагьандан, динна ахӀерти узбе, нушала шилизи гӀяхӀял тӀинтӀбули, гӀяхӀял машгьурбули саб гунагьунила хӀянки, гунагьуни закон чардиэс гӀян саб. Гунагьуни закон чариэс багьандан, урхӀеврар адам гунагьуни закон чариэс, тавба хӀевкӀур. Тавба укес гӀян саб. Кьуръайзир дурибти хӀядисме лерилра дурали, захъула замана биркур. Аллагьла Расул хӀядис леб, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, Аллагь адамла дерхӀени гунагь барали, уркӀилизи хӀун данкъа биузан укар. ЦӀудара. Гьайра, гьайра, гьайра бирали, хӀебули цӀудар бурар укар уркӀи. ЦӀудар бухӀела, хамбубарес къини саб. ХӀушани хӀисаббарай жагали, мегь, бара маржла гъатвизули вале, сурк барадли хӀязирувиузан. Ца аскай нейбакӀили баттули, марж мурхьти кали амахъес урхӀеврар. КӀов семсла гъатвизули вале, гӀяхӀ кӀов амъубарес къини саби. Ихуна саб, шин дашути, кӀовизи дашути шин амъуте дале, кӀовра амъули бурар. КӀовизи дашути шин жяргале дали, кӀовра жяргали бурар. Адамла дерхӀела уркӀи ихун секӀал саби. ЛехӀве, хӀулве, някъбе, гунагьуни закон дехӀе-дехӀули лерца дехӀейни, адамла уркӀизи пайдаласи ултӀа шадашар. Жярга секӀал ардашар, уркӀира жярга бурар. Ихбагьандан, даим тавба укес гӀян саб адамла дерхӀе, даим тавба укес гӀян саб гунагьуни закон. Ихбагьанда сар нушала балгинар кьабулхӀедирути Аллагь ТагӀялани, ихбагьанда сар нуша кедархиути балагьунира, икабукар ула ганза шиш бука урхьул духӀнакан, кайси сабал цунами бухъа саби. Кай икабуле, икабуле, икабуле букӀма буле саби. Ула си сабал глобальный потепление абдуле сари, си сабал дуле сари, дугӀайдирути. ЭхӀенна. Аллагьла гьимидухъни саб, динна ахӀерти узби. Вария, Аллагьла гьимидухъни саб. Ихбагьандан Аллагьни гӀякьри гавлев сакъайс. ХӀякьил аргъахъила, хӀякьил багьахъула, гӀяхӀ секӀайчил нушази гӀямал варахъес. БатӀули секӀалра багьахъула, батӀули секӀал аргъахъила гӀяхӀбатахъес. Аллагь неб сахъайки, Аллагь разивахъав, я Аллагь, жамигӀят камлебалера ишди нирбикьахъу кида дигар секӀал, вакъиби секӀайни зарал хӀебиру, иншааллагьу рахӀман. ХӀулдукӀехӀра гӀяхӀбайгъуналики Аллагьни тавфикь бараб, гӀяхӀбайгъун бахъахъес. АлхӀямдулиллагь, вассалату вассаламу гӀяла расулиллагь.